Nv̀mchv̀ng rìé, dèyaq gø zv̀n dvtut gvray mòngkà tálv́m radio yv́ng mvngūshàí wa nø goìe. Mvshǿl nø gvray mvrézā nøt wa we mòngkà íe. Yona 4 tut 10 ciq kèní 11, 3 tut 7 ciq kèní 10 ciq, Yohan 3 tut 16 ciq, dvgá mòngkà ciq rì taq gvzà vbáe. Yehowa gvray nø shóngnøt, dvsházā nøt, nøt nìm nøt, mvkok dvdí nøt, nøt yv̀ng nøt nvng gvzá shvla vtvng pè íe. Shvla we bv̀nlì í dv́ngte angkàng pè, shvla lòng angkàng pè gø íe. Ang nø nøtshú nøtshøp dvdí pè, gvrayí nø shv̀mná rí vtǿn pè gø íe. Vsvng dvcìrì kaq kàngélv́m vpv́nlv́m mvdv̀m nø vkǿn pè gvray gø íe. Vrá ang kagǿ í we vsvng kagǿ í gø mvsháì. Inìgø ang nø ang gvray ǿngàe, pà gø sháò nø pà gø wá dá ngò pè dvmø gvray ǿngàe wa nø ang mòngkà kèní shálv́m gø̀mlā mvshv́l pvrá kèní dèzá rì we íe. Yehowa gvrayí wá mvlú nò we pà gø màvl. Angí mvsháò we, wá mvdá ngò we, kapà tiq pv̀n gø màvl. Neí yv́ngshì mvyv́ngshì pv̀n kut wa ang vdòng taq wàwà vl we íe. Kàngélv́m lòng, chv́ng shvlutlv́m lòng, shvmv́nglv́m lòng, shvngbe ang wur taq v̄le, ang vmíng vkáng lú nòe. Ang nø Yehowa gvray mvdø̀ng pè íe. Yadø kø̀mzøp nø dìng pè, døngman pè, gvray kaq shá lún noq lú nì we, shvgùn shvtà lú nì we nø angò jejú í nø shagóng dang taq rvnì rvzaqcè vhǿ mì lòng nø tiqhv́ncè wa í we íe. Kàngpè Yesu Kristu kaq svng sháì nø noq lún bǿshà we nø shǿn mvtǿmshì, gún gø mvtǿmshì høq shaq jór nònggùn jòrv́mshà we, kø̀mzøp dø vdámshà we íe. Wedø í rvt nø yadø kø̀mzøp nø jór nònggùn vtvng, shànshér vtvng, shvlá vtvng pè gvray kèní rv́lshì we, shvmánshì we nø cǿm mvdø̀ng cǿm we íe. Roma 14 tut 10 ciq kèní 12, 1 Korintu 1 tut 18 ciq kèní 25 ciq taq v̄le, Hebru 9 tut 31 ciq taq gø v̄le. Gvray wa pè kadv́ngte shvla we, nøt yv̀nggúng pè í we, shvkse tiqlòngcè dvtanlv́m íe. Darì Yesu Kristu mvtuq daq vzv̀ng gvrayí rvcv̀ng yà ngà we vsvng Israel mø̀í nìnø Hebru vsvng v̄l dv̀ng íe. Wv́ngzà móng wv́ngzà vsvng rì gvzà rìí mvyv̀mkéò dvshá dvré cìl vtùò nø shaq nò we vhǿ mò rvt Yona yapè nø gvzà nøt mvshø̀m nø shv̀mná rí yà ngì. Yalòng tvrà nø Yesu Kristu mvtuq daq vzv̀ng BC 785 nǿng kèní 760 nǿng ìdung dvgvp jø̀ngjǿng bø̀n yà ngì we íe. Siria rìí nø Israel vsvng kaq vtùò shaq nò mvyv̀mkéò nø gvzà dvshà yà ngì. Wenìla taq angmaq svng vtù mvyv̀mkéò we Siria rì nø wamà gvbà í we Ninewe wamà gvdø̀ng vtvng taq byo nø mvgvm màshvla we laqyà taq vlíne wae. Gvzà màshvla we bv̀nlì wàò nø gvray kaq vtùò we rvgaq vdá we pø̀shi pø̀mè rì wa vnámshì èwerì taq wa vnámshì dvkøqshì nø cúnshì rvt gvrayí kàngélv́m wà yà ngà. Yona kaq svng dvtá dvzá rò we gø wà yà ngà. Yona nø Ninewe wamà gvdø̀ng kaq kàngé dvzv́r mvyǿ nø we wamà kaq svng mvdi vtshì yà ngì. Inìgø Gvrayí wedøni nvmukdvra vdòng kèní gø ngakàng pvwá taq cìò nø vshømní høqshaq tì vdóngø ngakàng vdóngø vl yà ngì. Vshømní mèpvng tì vdv̀m pa kaq svng duqò pvyà aqnà nø lutshì dvzá ròe. Wedv́ngí Siria móng Ninewe wamà svng dvzv́r yà ngà. Wekvt Yona nø mvkvmshì taq sórí Ninewe wamà Gvrayí kàngé daqò we dang wamà vdóng tiqní tvrà høq di nø dvshvng ngà bǿà. Wemèpvng angmaq koqkv́m pè yv́ng høq kà we lòng tuqá mì wae. Vsvng shvngbe koqkv́m wáng kèní svté mvgàm wamà gìlà gìlung gìlàrì dvrvt dvròrì nvng nìnà shvngbe vdè gwálv́mrì dvgùng vl bùlaqrì chutdv̀ng cipshì we nøt kèní bùrì dvng gǿ bùlaq gwashì nø waqpú tø̀mø vrulshì nø nøt língshì yà ngì. Màshvla pv̀n shvngbe vcá là ngò dangí Gvray kaq vwv́ngshì nø noq yà ngà wa nø vmíng dvkang bǿà. Wekvt koqkv́m kókèní dvkangò we shv̀ngkà svng Ninewe wamà vsvngrì kut wa nøt língshì bǿì nø Gvray kàngé we wamà kèní lutshì yà ngì. Yona 3 tut 1 ciq kèní 5 ciq. Israel vsvngrì kaq mvyv̀mkéò we wv́ngzà vsvngrì kaq mvtø̄shí tvlē teqa nø kàngé daqò we svng Yonaí yv́ng mvyǿ nø Ninewe wamà svng dvjaqòe wae. Ang nø sérgàng rvgaq v́l vdu rvtnø Gvrayí shǿngtø̀ngcè shvyóàò nø nv̀mgáng dvkøqshìlv́m lún bǿà. Iwe mèpvng nø bvløng tiqgoí shǿngtø̀ng ké bǿà nø shúngá mì wae. Wervt shǿngtø̀ngshì nø shúngá mì lòng svng Yona gvzá dvyórshì nø shv̀mná shvríshìe. Ang gø nàmí gángkéòe. Wekvt Gvrayí Yona svng shǿngtø̀ngcè rvt nà wedv́ngte shv̀mná èríe ma a lòe wae. Yonaí shilv́m høq shv̀mná rǿnge wa nø Gvray kaq vtv́n íe wae. Wekvt Yehowaí Yona svng nà dèzaqshì wegø màvl, nàí shèyóò wegø mø̀í, ang wáwá tiqyaqcè yó lú ngì nø tiqyaqcèí shúngá mì we shǿngcè tø̀ng gùng svng wedv́ngte nàí mèpáò nìnø angmaq vbàngpa vgwépa vwál mvsháò we vsvngrì 120,000 mvdv̀m luq we Ninewe mvrìng taq vl we vsvng nìnà mvme luq we wamà gvdø̀ng kaq téwa ngàí mvrézà vdù we mø̀í ma wa nø Yona kaq svng Gvrayí ngv̄n yà ngà. Dèni nøngmaq svng gø Gvrayí mvrézà nø vmvng we vsvngrì kaq kàngpè Yesu Kristu chv́nglv́m di daqì dø tiqdvtv̀ng nøngmaqí gø chutchv́ng we dvbùshv̀ngkà dvshvng rà we íe. Nøngmaq shvngbe nø Gvray bv̀nlì wàlv́m rvt Gvrayí rvgaq tø̀m taq v̄l dèzá rì we íe. Yona 3 tut 1 ciq kèní 5 ciq, Mati 28 tut 18 ciq kèní 20 ciq vdóng taqø kàngpè dvzømshú wáshìlv́m rvt nø go we kà íe. Wervtnø Gvray mvrézā nøt wa we yarì kaq svng nøngmaqí shvlá dvngwa dvda mì nø nøt lømløm dvzaqshìlv́m weí wa nø nònggùn zi we yv́ng nà ròe. Gvray ang mòngkà namaq mvdv̀m shvngla tuq daq pv̀mra.